20 ꓕꓱ꓾ ꓟ-ꓕꓲ 20 ꓕꓱ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓡ ꓗꓴ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓙꓲꓻ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬꓲ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓜꓳꓽˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓡ 12 ꓙꓵꓹˍ ꓐꓰ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓬꓰˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓡ ꓥꓪꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓓꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼˍ ꓡꓰꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓞꓹ ꓜꓲꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓤˍ ꓡꓰꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓳꓽ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ꓿ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼˍ ꓡꓰꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓙꓰ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓙꓲꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓠꓯꓸˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ 12 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓐ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓝꓴꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓤꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓰꓼ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓜꓲ-ꓐꓱ-ꓓꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸˍ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓥꓪ ꓓꓳꓻˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓓꓳꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ 10 ꓣꓳ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓜꓲˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓒꓵꓽ ꓐꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓞꓳ ꓟꓯꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓔꓯ ꓪꓵꓼ ꓢꓲ ꓡꓯꓹ ꓤꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓘꓴꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳꓸ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓻ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓔꓯ ꓪꓵꓼ ꓢꓲ ꓡꓯꓹ ꓤꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓰꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓹ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿